K'aleen taq was nuchaaq', suqkiil k'uxliis aweh taq. Yu'naak naqatijem taqe i pajb'al re' wilik pan qawa'riik eh pan qaq'orb'al Poqomchi'. Qakoj taq pan ruman i wili ru'um ne nkamanik qeh chipaam taqe i qab'anooj oon pan qakamaj rajlaal i q'iij. Qap'ut eh qatoq'aa' taq ruuk' i kamanik wili. Re' peet wilik re' runimaal rooq re' nqaq'or reh pan kaxlan q'orik, re' medidas de longitud. Re' wili nkojarik chipaam taqe i chu'nchel i kamanik nb'anjik rajlaal i q'iij kuuk' taqe i tuut jaaw. Ru'um aj re' naqatijem taqe i pajb'al wili pan qaq'orb'al Poqomchi'. Qatijej taq. Peet wilik i junjaaj, re' nqaq'or reh pan kaxlan una brazada. Rukab' wilik i pajb'al k'itub' eh jeno'q rehtalil reh rukojariik je' rukab' nkiq'or taqe tuut, ki'ib' k'itub' wach i junpehr chi po't, ar nokik i pajb'al wili. Re' roox pajb'al wilik i xahq'. Re' wili nkojarik reh rupajariik paam taqe paat oon reh jeno'q kamanik narib'anjiik. Jeno'q rehtalil reh rukojariik i pajb'al wili je' rukab' nq'orjik wilik pech. Nik' nimaal paam apaat, wilik pech nqaq'or ixib' xahq' paam oon kijib' xahq' oon ho'oob' xahq' paam, ar nokik i pajb'al wili. Re' rukaaj pajb'al wilik i miin oon re' nqaq'or reh yu'naak juq'ab'iis. Re' pajb'al wili xtil nkojarik kuum taqe i tuut ruuk' taqe i kiso'. Jeno'q rehtalil, noq nkiq'or i tuut, oxq'ab' rooq i wuhq naqosam oon ka'q'ab' rooq i wuhq naqasam. Re' roo' pajb'al wilik i k'ahaam. Re' pajb'al wili nkojarik reh rupajariik taqe ye'aab' eh re' wili q'e' nkojarik kuum taqe i jaaw. Eh jeno'q rehtalil je' rukab' nq'orjik wilik pech. Ixib' k'ahaam nuye'aab', kijib' k'ahaam nuye'aab' oon xnuloq' jenaj k'ahaam nuye'aab', ar nkojarik i pajb'al wili. Re' wili ki'ib' ixib' chi pajb'al xqayeew taq aweh rub'iral pan qaq'orb'al Poqomchi' eh nquy'eej chi ne taq nkamanik aweh. Wi la' wilik ki'ib' ixib' oq chik pajb'al aweht'aliim taq i hat, nquy'eej chi ne taq natz'ihb'aaj ayu' chipaam i tz'ihb'al reh chi ne taq nqatijej eh nqayeew rukowilal i qaq'orb'al Poqomchi'. Suqkiil k'uxliis aweh taq.